Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí, dɔn zinkpo towe, jǎyǐ fɛɛ. Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó flá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Un ké xá ɔ́ ɖɔ xá jí mamá lá we tɔn. Jezu gbɛnɔ acɛ télɔ yi lɛ́ɛ. Ɖo mɔ̌ wútu wɛ un nɔ má lá Jezu ɖó ta cɛ ɖé ɖo sɛ́xwe bɔ ma yi. Dó nú mi ɖo Se dó mɔ gbɛ sín agbasa. Un dó gbe we, Denis Ahwidí kpikpa kɛ́ɖɛ́ bó ɖɔ gbe ahun nú we. Égbé ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó dó wěma ɖokpó bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Ajée sín wěma. Ajée sín wěma ɔ́, ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ kpɛví lɛ́ɛ sín wěma ɖokpó wɛ bɔ ée è ko xá wěma mɔ̌kɔtɔn jí ɔ́, é ko ɖo xlɛ́xlɛ́ wɛ vaan ɖɔ lé yě mɛ e wa azɔ̌, ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ e wa azɔ̌ ɖo hwenu e Izlayɛ́liví lɛ́ɛ lɛ́ kɔ sín kannumɔgbénu Babilɔ́nu tɔn ɔ́ gúdo lɛ́ɛ ɔ́, ɖokpó nɛ́. Mǐ ná ɖɔ yě mɛ atɔn wɛ. Mɛ ɖokpó nɔ nyí Ajée, mɛ wegɔ́ ɔ́ nɔ nyí Zakalíi, bɔ mɛ atɔngɔ́ ɔ́ nɔ nyí Malacíi. Nú mǐ sɔ́ Ajée kpódó Zakalíi kpó ɔ́, xóɖiɖɔ yětɔn, azɔ̌wiwa yětɔn ɔ́, é kpan ta gbigbɔmɛzɔ́. Nɛ̌ è ka ná wa nǔ gbɔn bɔ togun e lɛ́ kɔ wá xwé é ɔ́, sinsɛn e nyí Mawu Izlayɛ́li tɔn sín sinsɛn ɔ́, é ná lɛ́ bí zǐn lobo tíin bó tíin gbe ɖo togun énɛ́ mɛ? É sín kan wɛ yě mɛ we énɛ́ lɛ́ɛ xo. Ényí ɖɔ lé mǐ wá yi ɖɔ xó dó Malacíi wú gbeɖé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé lě e togun ɔ́ ná nyɔ́ kpɔ́n gbɔn ɖo gbigbɔ mɛ bɔ Ajée kpódó Zakalíi kpó ɖɔ ɔ́, mɔ̌ ɖokpó ɔ́ wɛ é ɖó ná nyɔ́ kpɔ́n gbɔn ɖo agbaza mɛ ɖo nǔwiwa ɖo kpɔ́ sín alinu ɔ́ nɛ́. Nǔ énɛ́ sín kan wɛ Malacíi ɔ́ éyɛ́ xo. Mɛ̌ ka wlán wěma mɔ̌kɔtɔn? Ényí ɖɔ mi xwedó mǐ káká tɔn jɛ fí din ɔ́, mi ná ko tunwun ɖɔ lé ɖi lě e é ko ɖe gbɔn ɖo ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí sín wěma lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mɛ e wlán wěma mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Ajée. Wěma e nyí ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ lɛ́ɛ sín wěma lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e wlán wěma ɔ́ sín nyǐkɔ jɛ́n wɛ é nɔ hɛn nu. Bɔ nǔ e ka lɛ́ xlɛ́ mǐ ɖɔ lé wěma mɔ̌kɔtɔn Ajée wɛ wlán é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé zɔn tɛ́nnɛ mɔ̌ wɛ Ajée é ɖésúnɔ ylɔ́ nyǐkɔ é ɖésúnɔ tɔn ɖo wěma mɔ̌kɔtɔn mɛ. Mǐ ka lɛ́ vɔ́ yi Ɛzdrasi sín wěma mɛ ɔ́, mɔ̌ jɛ́n wɛ mǐ ná mɔ nyǐkɔ tɔn ɔ́ nɛ́. Énɛ́ xlɛ́ kpowun ɖɔ lé wěma ɔ́, é wɛ wlán. Hwetɛ́nu wɛ è ka wlán wěma mɔ̌kɔtɔn? Wěma mɔ̌kɔtɔn è wlán ɖo é kpo xwe 520 bɔ è nǎ ji Jezu. Étɛ́ wɛ zɔ́n bɔ è ka ɖɔ mɔ̌? Hwɛjijɔ lɛ́ɛ sukpɔ́ ɖésú tawun ɖó wěma Ajée tɔn ɔ́, é nyí wěma ɖé bɔ gbeegbe wɛ è wlán wěma mɔ̌kɔtɔn alǒ gbeegbe wɛ Mawu é sɔ́ wɛn énɛ́ lo dó nú Ajée ɔ́, é ɖɔ bǐ. Bɔ nǔdóbatɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ba nǔ dó káká é ɔ́, yě mɔ ɖɔ lé ɖi lě e Ajée zɛ xwi d'é glɔ́ bó ɖɔ lé azǎn nukɔntɔn ɔ́, sunzán Elúdu tɔn tɔn gbe wɛ Mawu sɛ́ wɛn élɔ́ dó émí ɔ́, ɖo xixa mɛ nukɔntɔn wěma ɔ́ tɔn mɛ ɔ́, yě mɛ e nyí nǔdóbatɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ba nǔ dó káká yě wá mɔ ɖɔ lé azǎn 29gɔ́ avuvɔ́sun é kpo xwe 520 bɔ è nǎ ji Jezu tɔn ɔ́ jí wɛ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ é jɛ. Ɖó Babilɔ́nunu lɛ́ɛ ɔ́, éeǒ, ényí ɖɔ lé è nǎ to azǎn jɛ́n wɛ ɔ́, yě nɔ wlán nǔ ɖésú tawun, bɔ è hɛn ɔ́, è nǎ sɔ́ nǔwlánwlán yětɔn xóxó e ɖo azǎn tito sín alinu hwe énɛ́ ɔ́ nu lɛ́ɛ ɔ́, lobo sɔ́ bó sɔ́ jlɛ́ dó égbé sín lě e mǐ nɔ to azǎn gbɔn é wú ɔ́, é wɛ é wá bló lobo wá mɔ azǎn mɔ̌kɔtɔn. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, é kpo xwe 538 bɔ è nǎ ji Jezu wɛ axɔ́sú Silúsi Pɛ́si tɔn ɔ́, é ɖe gbeta tɔn, lobo ná gbe Jwifu lɛ́ɛ ɖɔ lé yě wá yi xwé lobo wá yi gbá goxɔ Mawu tɔn. Jwifu ɖokpó ɖokpó 50000 mɔ̌, é wɛ sɔ́ nǔ sín Pɛ́si tomɛ lobo wá Jeluzalɛ́mu tomɛ. Yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e è ylɔ́ ɖɔ Zolobabɛ́lu, ahwan nukɔn síá ɖokpó wɛ, é ɖo yě mɛ. Ajée ɖo yě mɛ, Zakalíi lɔ ɔ́ ɖo yě mɛ. Mɔ̌ jɛ́n wɛ Jozuwée e nyí vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́gán ɖaxó ɔ́ lɔ ɖo yě mɛ é nɛ́. Nú mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è nǎ bló ɔ́, yě wá tlóló ɔ́ jɛ́n wɛ yě mɛ vɔ̌sákpe Mawu tɔn bɔ vɔ̌sísá ɔ́ é bɛ́. Lo ɔ́, sunzán e ná jɛ fínɛ́ ɔ́ jɛ́n wɛ yě dó goxɔ Mawu tɔn ɔ́ sín gbǐgbá ɔ́, yě jɛ jí lo dó xɔ ɔ́ do. Lo ɔ́, jɔngbíjɔngbí dó nú mɛ Samalíinu lɛ́ɛ kpódó Pɛ́sinu lɛ́ɛ kpó tɔn zɔ́n bɔ yě jó azɔ̌ mɔ̌kɔtɔn dó nyi kpɛká mɛ. Bɔ azɔ̌ énɛ́ e yě jó nyi kpɛká mɛ é ɔ́, yě nɔ fínɛ́ káká bɔ é bló xwe 16 mɔ̌ hwɛ̌, cóbɔ Mawu wá jɛ xó ɖɔ nú yě jí gbɔn Ajée jí. Bɔ é ka nyí ɖɔ lé yě blá alɔ dó wǔ kpowun wɛ ɔ́, é ma ná kpɔ́n te a? Yě sɔ́ kwɛ́ yětɔn lɛ́ɛ, lobo ɖo xɔjɔxɔ lɛ́ɛ gbá wɛ lobo ɖo ninɔ mɛ wɛ. Yě sɔ́ kwɛ́ yětɔn lɛ́ɛ, ényí ɖɔ égbé wɛ din ɔ́, mǐ ná ɖɔ yě zohun xɔ wɛ, ló zohun ɖě ka ko ɖe hwenɛ́nu ǎ ɔ́, amɔ̌ nǔ e ko gbɛ́ nyí nǔ bɔ è hɛn è nǎ mɔ ɖo gbɛtɔ́ bó ná mɔ lé gbɛtɔ́ ɔ́, éeǒ, gbɛ tɔn vo é ɔ́, yě ɖo kan énɛ́ tɔn xo wɛ, bó nɔ́ ɖɔ lé é kún kó sɔgbe ó, lé hwe tɔn nu kó su ɔ́ lé è nǎ gbá goxɔ Mawu tɔn. Nǔ énɛ́ ɔ́, é vɛ́ Mawu wú, bɔ Mawu ɔ́, é dɔn tó nú yě, yě ká tunwun ǎ. Xóta tɛ́ ka nyí xóta tají wěma mɔ̌hunkɔtɔn tɔn? Xóta tají ɔ́, un ko jɛ ɖiɖɔ jí kpɛɖé kpɛɖé din. Xóta tají ɔ́ wɛ nyí ɖɔ: Mi jó tɛnmɛ nukɔntɔn ɔ́ dó nú Mawu. Mi yi gbá goxɔ Mawu tɔn ɔ́, bó má sɔ́ zé dó sɔ ó. Bɔ nǔnyáwlí ɔ́, atɔn jí wɛ é ɖe. Mɛɖiɖe Mawu tɔn ɔ́, é ɖo tíntín mɛ nú yě wɛ ɖɔ lé: Mi nɔ ɖɔ émí xweyǐgbe vǐwun fyɔ́n gbé, bó ná mɔ vǐwun lǐtli 100 mɔ̌. Lo ɔ́, mi yi káká é ɔ́, lǐtli 40 jɛ́n wɛ mi nɔ mɔ. Étɛ́wú wɛ zɔ́n bɔ nǔ nyí mɔ̌? Ɖó hɛngbígbɛ́ mitɔn ɔ́ zɔ́n bɔ un dɔn tó nú mi. Mi nɔ dó nǔkún; nǔkún ɔ́ nɔ wú ganjí; lo ɔ́, nǔɖunúɖu lɛ́ɛ nɔ ɖu bǐ; sɔ́kpozǐn lɛ́ɛ, yě nɔ ɖu bǐ. Étɛ́wú wɛ zɔ́n? Ɖó mi nɔ dó nǔkún ɔ́, bónú midɛɛ lɛ́ɛ mi ná mɔ tɛn dó mɔ mitɔn bɔ nyɛ Mawu Mavɔmavɔ ɔ́, mi sɔ́ nyɛ sɔ́ dó kpɛ̌ká mɛ. Hǔn, nǔnyáwlí ɔ́ nyí ɖɔ lé è nǎ xlɛ́ ɖɔ mɛ e sɔ́ Mawu sɔ́ dó kpɛ̌ká mɛ é ɔ́, Mawu nɔ sixú nɔ dó n'i ǎ. Mɛ e zé Mawu sín azɔ̌ ɔ́ sɔ́ dó nukɔn, bɔ é ɖo tɛn nukɔn nukɔntɔn ɔ́ mɛ ɔ́ wɛ Mawu nɔ dó ná. Nǔ wegɔ́ ɔ́ e nyí nǔnyáwlí ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ é ná xlɛ́ ɖɔ agbɔ̌ kún ná kpé Mawu ví ɖó Mawuzɔ́ wiwa wú ó, bɔ nǔ atɔngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ é ná xlɛ́ ɖɔ lé: akpá e Mawu dó nú mǐ é ɔ́, é ɖó ná nyí zɔnjínú mǐtɔn; é wɛ ɖó ná nyí gǎnjɛwú mǐtɔn. Akpá e Mawu dó nú mǐ é ɔ́, é wɛ ɖó ná nyí gǎnjɛwú mǐtɔn ɖo Mawu mɛ. Mɛ̌ tɛ́ lɛ́ɛ wɛ ka nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí e ɖo wěma mɔ̌kɔtɔn mɛ lɛ́ɛ? Mǐ kpɔ́n yě ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé: Zakalíi, Ajée, Zolobabɛ́lu, Jozuwée vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́gán ɖaxó ɔ́, Daliwísi lɔ ɔ́ ɖ'é mɛ, ɖó hwenu e yě nɔ fínɛ́ káká bó bló xwe 16 mɔ̌ hwɛ̌, Cóbónú Ajée wá ɖo xó ɖɔ nú yě wɛ ɔ́, axɔ́sú Silúsi ko jɛ te sín zinkpo jí, lobo jó tɛnmɛ nú Daliwúsi. Ényí mǐ jó énɛ́ dó ɔ́, mǐ ka ná kanbyɔ́ ɖɔ lé, nɛ̌ wɛ Klísu ka nyí ɖiɖe xlɛ́ gbɔn ɖo wěma énɛ́ mɛ é jí? Éeǒ mɛ! Klísu nyí ɖiɖe xlɛ́ ɖo azɔn we jí, ɖo wěma ɔ́ ta tɔn wegɔ́ ɔ́ mɛ dɔ̌n jɛ́n wɛ mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná mɔ ɖe. Klísu nyí mɛ e ná gbá goxɔ Mawu tɔn e nyí goxɔ adodwé ɔ́, goxɔ e ɖó gigo bɔ é flá é. Ɖe xlɛ́ Klísu tɔn wegɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé, Klísu wɛ nyí gǎn e nɔ flí zinkpo nú axɔ́sú Dadá lɛ́ɛ é. Akpáxwé nukɔntɔn e un ɖɔ é ɔ́, mi hɛn ɔ́, mi ná mɔ ɖo Ajée sín wěma ta wegɔ́ ɔ́ xixa mɛ 8 sɔ́yi 13gɔ́ ɔ́ mɛ, bɔ akpáxwé wegɔ́ ɔ́, mi hɛn ɔ́, mi ná mɔ ɖo Ajée sín wěma ta wegɔ́ ɔ́ xixa mɛ 22. Kplɔ́n tɛ́ wɛ mǐ ka ná yí ɖo wěma mɔ̌hunkɔtɔn mɛ bɔ mǐ ná sɔ́ lobo sɔ́ dó walɔ mɛ? Mawuxó ɖɔ nú mǐ ɖɔ lé, égbé din ɔ́, Mawu sín goxɔ wɛ mǐ nyí, bɔ mǐ ɖó ná tɛ́ dó Mawu sín goxɔ ɔ́ sín gbǐgbá wú. Tínmɛ tɔn wɛ nyí ɖɔ lé, lě e mǐ ná bló gbɔn bɔ gbɛzán mǐtɔn bǐ ná kpa susu nú Mawu ɔ́, mǐ ɖó ná xo énɛ́ ɔ́ sín kan hú gǎn nǔ lɛ́ɛ bǐ. Ényí mǐ bló mɔ̌ ɔ́, énɛ́ ɔ́, Mawu ná dó nú mǐ. Mɔ̌ blóbló mǐtɔn mɛ ɔ́, mǐ ná sɔ́ Mawu sɔ́ dó tɛn nukɔntɔn ɔ́ mɛ, ɖó nǔ ɖě ɖo hweglɔ́ fí, lobo nɔ dó gǎn syɛ́n lanmɛ nú mɛ bónú ɖɔ mǐ ní yi kpa Mawu, mǐ ní sɛn Mawu, bó zé Mawu dó tɛn nukɔntɔn ɔ́ mɛ ǎ. É nyɔ́ wa ɔ́, gbɛtɔ́ ma nɔ ɖu gi bo jó ama dó ɖé lɛ́ɛ, gbɛtɔ́ alɔsɛ́xwǐbǔ ɖé lɛ́ɛ, gbɛtɔ́ agwlingwlin ɖé lɛ́ɛ ɖo nǔ wlán kpé gbɔn kan jí wɛ bó ɖe bó ɖiɖɔ wɛ ɖɔ lé, Jezu ɔ́, é kún nyí mɛtí ó, Mawuxówéma ɔ́ kún nyí nǔɖé ó. Ényí ɖɔ lé, a xwedó gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, gbɛ towe ka ná fun, ɖó mǐ wá gbɛ mɛ, lobo xɔ zohún, lobo xɔ kɛkɛ́, lobo ɖó ayǐkúngban gbɔn zǔndo hlando wɛ nyí nǔ ɔ́ ǎ. Gbɛtɔ́ ɖó ayǐkúngban lobo gbá xwé wǒ kógo tɔn cóbɔ ninɔmɛ gló e. É byɔ́ xwé ɔ́ gbe lě ɔ́, nǔ ɖě nɔ dó ge n'i ɖi lě e dɔ̌nkpɛ́ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ gbɔn é ɖɔhun, lobɔ é nɔ kán wezun lobo nɔ tɔ́n bɔ é sixú nɔ xwé ɔ́ gbe ǎ. Ényí ɖɔ lé awǒvi ná we nǔ jɛ́n wɛ ɔ́, é ka ɖo nǎ yí wɛ ɔ́, donu afatɔ́n afatɔ́n donu afatɔ́n wɛ é ná yí ɖo así we. Cóbónú mǐ ná kɔn ta ɔ́ kó jɛ ɔ́, mǐ ná flín mi ɖɔ lé égbé ɔ́, mɛɖaxó Mawule Ajavún kpódó mɛɖaxó Charles Danda kpó, yě wɛ nɔ mɔ ɖaxó ɔ́ jí dɔ̌n lobo xwe alɔ dó nǔ lɛ́ɛ mɛ bɔ nǔ lɛ́ɛ dó yi káká tɔ́n jɛ din. Bɔ ényí ɖɔ è sɛ́n hɛyaví lɛ́ɛ sín nǔwiwa lěhunkɔtɔn mɛ lobo bló, bɔ é jɛ hǔngbé bó jɛ gangbé bó jɛ acɔ́ ɔ́, nɔ e Ɛstɛ́li Cibɔzo hun sa nǎwe gaga wiwi ɔ́, é wɛ wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mǐ ná ɖɔ kpowun ɖɔ lé afin ta yi nu.